Bann kamarad, wit banane mo finn travay dan konpagni dan sa pei la, kot toulemwa mo pe pey MRA, mo pe pey tax, pay as you earn, zafer la koupe otomatikman, li peye. Tou bann zafer ki mo aste lor internet, tou bann zafer ki mo aste mem dan Moris, ena so VAT lor la kot nou pe peye. Resaman mo ti pran enn laptop, so pri ti inpe ser, mo ti pe pey, kan sa inn vini, mo'nn pey 5000 kiksoz roupi tax lor la. Apre, inn trouve ki inn gagn problem ek sa laptop la, ki letan mo kontakte bann la deor, bann la fer mwa enn refund 50 poursan de sa amount la. Savedir mo'nn pey 50 poursan tax anplis. Letan mo sey fer kontakte MRA pou dir zot, be, ena bill, ena tou sa bann zafer la, be, bizin refund mwa lamwatie tax parski so valer inn bese, zot dir mwa pa kapav fer. Zordi, mo pe bizin lager avek MRA pou mo gagn Self-Employed Assistance Scheme. Lane dernie pa ti gagne, sa lane la pa ti gagne, e pou resi gagn MRA o telefonn, li mari konplike. Swa zot pa pran, swa zot pran, letan zot pas twa tel nimero, laliny mor. Li fer tout, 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 de trwa fwa, apre to res atann, to call res marse. 2 minit, 3 minit, to res atann dan vid, pena nanye, pa tann nanye lor telefonn la. Inn fer sa, mo'nn sey call plizier fwa. Finalman, zordi, mo resi gagn dimoun lor telefonn ki pran call la. MRA. Apenn mo koumans koz ar dimoun la, zot le krwar li rakros dan mo figir. Li rakrose, tou, call la koupe. Eski zot trouv sa normal ki enn government institution kouma MRA pa reponn doleans zot bann sitwayin? Zot trouv sa normal? Mo pou fer zot ekout call la, la. Parski mo anrezistre mo bann call. Ekout sa. Alor, get mo mouse kote. Bienvenue à la MRA. Welcome to the MRA. Pour le français, alor, zot trouve MRA sa, hein, mo pe bouz ziska. Tou sa atann la, inn atann la, hein, inn atann boukou. Problem par rapor a SEAS. Our agents are unable to answer your call at this time. Please hold. Your call will be answered shortly. Sa pou vini la, li pou pran la. Allô, bonjour. Dites-moi, j'ai un problème par rapport à SEAS, Self Assistance Scheme. Ça fait l'année dernière aussi, j'ai pas pu claim parce que je n'ai pas de carte d'identité, la dernière carte d'identité. J'ai l'ancienne carte, j'ai mon passeport, mais j'ai pas la nouvelle carte avec le numéro derrière. Oui, mais il faut absolument avoir, ben, la nouvelle carte d'identité. Je ne peux pas avoir cette carte-là parce que j'ai refusé de donner mon consent pour donner mes empreintes. Mais vous ne pourriez pas faire l'application parce qu'il faut absolument faire... Ça veut dire que vous êtes en train de me dire que je ne peux pas donner, je ne peux pas recevoir l'assistance, ça veut dire que je ne suis pas éligible aussi pour payer la MRA et la taxe, tout ça là, alors. Parce que la MRA, la taxe, ça je paye, seulement, quand il s'agit pour vous de me donner l'argent, ça là, je suis pas éligible parce que j'ai pas la carte. Seulement pour payer la taxe, pour payer la taxe, après, ça je suis éligible pour payer, même si j'ai pas la carte. C'est quoi cette histoire? Vwala. Call la koup lamem, zot. Call la koup lamem. Mo pa'nn kapav koz plis, se tou. Li'nn rakros dan mo figir. Alor, eski zot trouv sa normal? Ki zordi bann sitwayin sa pei la, e mo pa tousel la, ena plizier dimoun ki finn kontakte mwa lane dernie, pa ti reysi, ti seye, pa ti reysi, e mo ti sipoze al sir plas tou apre pou negosie ar bann la, me avek sa Covid la, ki pa ti ankor kone si pa korek ou pa, zame mo pa'nn reysi ale sir plas. Ok? Alor, sa lane la osi, ena ankor Covid partou, partou, mo pa anvi al dan zot biro, mwa. Me mo kapav avoy zot tou mo bann dokiman par email. Kifer ena email sinon? Ok? Alor, mwa enn sitwayin sa pei la, mwa ena mo ansien kart didantite. Nimero la parey lor ansien ek nouvo kart, hein. Selman mo pena okenn nimero par deryer. Mwa ena mo paspor, me selman zot pa kapav proses aplikasion la. Non, se de la mauvaise volonté de sa gouvernman la, se de la mauvaise volonté des gens de la MRA ki bien promne ar lepep. Zot bien promne ar zot, zot bien promne ar tou dimoun, zot bien promne sipa, zot promne kan bizin donn zot kas. Me selman, kan bizin tir kas ar twa, la li pa problem la. La li pou avoy twa email, li pou avoy twa let, li bizin twa, me nou pa'nn resevwar to so sa lane la, be lalwa dir ki to bizin so sa, so sa, so sa. Pou vinn tir kas ar twa, pou vinn rod kas, sa li kapav fer. Ok? Alor, vwala, bizin sanz sa bann zafer la. Si zot konn bann dimoun ki travay dan MRA, tag zot dan sa video la, rann mwa enn servis, fer sa, pas sa mesaz la o pli o posib dan sa MRA la. Pa make sense. E pa make sense ki, kan inn telefone plizier fwa, ki apre resi gagn enn agent lor telefonn pou pran telefonn la, dimoun la rakros dan zot figir. Se pa normal. Se pa enn fason tret bann sitwayin. Erezman mo ena anrezistreman la zordi pou prouv li. Mo ankouraz tou dimoun telefone, e anrezistre, gete ki manier bann la tret zot, apre vinn met sa lor internet. Parski se pa normal. Se pa normal ki zot tret sitwayin koumsa. Donk vwala bann kamarad, mo pa pou koz pli lontan, pou gard sa video la tigit, partaz sa silvouple. Mersi.